Ninu ing migtaksil? Ing amanung Kapampangan nung iti bansa ya sana, mamit-amit neng mikuldas ing maningning nang bandera. Uling ing samang linusub kabud iti migwagi ya, yang mumuna nang ibaba ing bandera ning simbut na. Inya sa't ing Kapampangan nung mesambut neng talaga, ing bandera ning sinambut iya naman ing iladlad na. Mupin ing sanung bandera ing panalili dang ike, ngening atlu la ding osong agnan-agnan sinalake? King buntuk na, ing Tagalug alang tuknang pangetane. King bitis na, Ilokanu lang ngangatngat alang inge. Keta namang bandang atian, Inglis yang makasalake. Ing amanung panginisan makanyan yang mamamate. Ngara detang mausisa, bakit kaya mipakanyan? E wari mangatapang la dening lahing Kapampangan? Malakus ang king uyat da mamagus manaluntunan ing daya ra ding bayani, dayang sugi, dayang lakan. Bat inyang ing amanu ra lisuban deng sisintangan, nukarin la deng sundalus, obat e la mekilapa? Linapan la ring sundalus. Uwa, linapan lang tutu. Ing istorya patutuan na linapan lang e bibiru. Tinikdo ya i Gallardo, i Ocampo, at ding sugu, tinalad la king labanan, binie ra sabla rang agiu. Angga king taulinang patak ning paniulat dang megipu, ding sundalus ning amanu, betasang e la sinuku. Nung makanyan na ding watas, tinalad lang mekibangga, bat ing amanu rang sisuan mapapatad ya inawa? Makananu? Ding memalen na ning Tarlac at Pampanga, ila ding mismung kinawang at pepaingulut karela. Inya balang metung karen marapat mu ing kutnan la. Ika, ika Kapampangan, ing pusu mu nukarin ya? Nukarin ya ing pusu mu? Bakit ali ka melunus king sarili mung salitang akakit mung managipus? Nukarin ya ing pusu mu? Bakit sikwil meng tibubus ing kultura ning bayan mung king kauna mamayuspus? Nukarin ya ing pusu mu? Bakit tikusan mung lubus ding kawal na ning amanung akakit mung mangatampus? Inya oyan, lome, oyan, king kapalaran nang ingsil ning amanu ning balen mung king kutkutan makagitil. Ika, ika Kapampangan, at king tungkul e dinikil, ika mismung migpabusta, ika mismung linto sawil. Karing kawal ning amanu, ika, ika ing misakwil, ika, ika Kapampangan, ikang minunang migtaksil. Ika, ing anting patutut matulang mekilaguyo, karing daywan a dios-diosan simban mung anting itulo. Ika, ika ing mewili king gayut dang makailo, meging supaping mekiapus king pangimut daya't galo. Ika, ikang migpiak mata karing sundalus mung sasyo, king marangle ning labanan manyambitan at mapiglo. Nung ninu na pin mang lasip king amanu mu lalapak, ya na pin mang pupurian mung sasalubungan palakpak. Nung ninu na pin mang salut king salita mu maglasak, ya na pin mang kakaulan mu at pausintan mung mataktak. Dapot karing poeta mung mekipaglaban king pisak, pitasang e mu sikasu ing tangis mayat kulisak. Nung ating bansang matatag kening yatung maleparan, ila ding ating sundalus a tatalad king labanan. Yang bansang alang masabal karing kawal ning balayan, e malyaring managumpe, e mitikdo kapilan man. Makanyan ya ing amanu, e managumpe at minwan nung ding sundalus nang watas mipabustan lang makanyan. Inya oyan, Kapampangan, oyan ing maplas nang kalma ning amanu ning balen mung maghingalu nang mistula. Nung karing kekang sundalus e ka mu sa migpapaya, malaut yang mipakanyan ing sarili mung salita. O, e mu ne kikiyakan pa. Sayang na mu ing kekang lua, ing istorya ya ing matul. Ika, ikang migpabusta.